Хаттар ду, доӀа дина ваьллачул тӀаьхьа куьйгаш юьхь тӀе хьакхар, и муха ду бах. Делан Элчано и куьйгаш ма хьакха аьлла сесана хӀума а дац. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллама, и куьйгаш е хьакха аьлла сесана хӀума а дац, достоверно. Цхьаболчу Ӏеламнаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгаш хьалаойбар доӀа деш. Юха и куьйгаш охьа ца дохуьйтар, и куьйгаш юьхь тӀе хьокхуш бе аьлла деана долу цхьа хьадис дуй, иза цхьаболчу Ӏеламнаха достоверно лерра, хьасан бохуш долу даржа делла цунна, вукхара достоверно ца лерра. И дӀадайла. Доцца дуьйцу аса. Ӏабдурраззакъ бохуша, имам Ахьмади молла хилла а волуш, Ибну МаӀини молла хилла а волуш, Ибну Мадини молла хилла а волуш, оцу Ӏабдурраззакъас бах: «رأيت أنا معتمرا», шена МуӀтамир бохуш волу шен молла гира бах цо, доӀа деш, ладогӀалаш. Куьйгаш хьалецара цо бах. Накхаца нисса куьйгаш хьалецара цо бах, доӀа деш. Накхаца нисса куьйгаш хьа а лаьцна, иштта куьйгаш хьа а лаьцна, хӀинца аса ма-лаццара. Ша доӀа дина ваьллачул тӀаьхьа, и ши куьг юьхь тӀе хьаькхира цо бах. Иза а аьлла, оцу Ӏабдурраззакъа хӀун боху хаьа, иза а аьлла: «وأنا أفعله», ша до иза аьлла-кх цо. Ша до иза аьлла-кх цо. Кхетий аса, шен устазо деш дерг деш ву ша аьлла-кх цо. ЛадогӀа. Таханлера болу Ӏеламнах буй, СаӀудера, кхечанхьара, цара бах и бидӀат ду бах. ЛадогӀа. Ӏабдурраззакъ вуй? Хьуьлахь хилла волу. Имам Ахьмади молла хилла волу. Ибну МаӀини молла хилла волу. Ибну Мадини молла хилла волу. Ибну Рахав, уьш муьш бу хаьа хьуна аса буьйцуш? Ма цхьана аса ролик ядарх, аса буьйцуш муьш бу ма хаьа, аса гаишники. И ас буьйцуш муьш бу хаьа шуна? Уьш хьадис Ӏилманга эли бу уьш. Церан молла хир ву-кх Ӏабдурраззакъ. Ойла ца бел, хьадис Ӏилманга эли бу уьш. А церан молла хир ву мила? Ӏабдурраззакъ. Цо боху, шен молло МуӀтамира и деш гина шен, ша до иза аьлла-кх цо. Аллаху акбар. И дӀадайла. «Салатул витр» бохуш цхьа жайна ду. «Салатул витр» бохуш жайна ду Ибну Наср бохуш волчу Ӏеламстеган. Цо дуьйцу. Абу КаӀб бохуш цхьа стаг хилла. Цо хӀун деш хилла? Ша доӀа ма-диннехь, ша доӀа ма-диннехь, и ши куьг хьа а лоций, шен юьхь тӀе хьокхуш хилла цо. И дуьйцуш волчо бах. Шаьш хаьттира Абу КаӀбига: «И мичара хьаэцна?» — аьлла. Хьасан Басри: «Цо деш гина шена», — элира. ХӀун дуй? Ши куьг а лоций доӀа деш, юьхь тӀе хьокхуш. Хьасан Басри мила ву? Элчан хӀусамнана юй Умму Салама. Цо кхиъна кӀант ву и. Кхетий? ШолгӀа, дуккха а Элчан асхьабаш гина стаг ву иза. Делахь е ойла. Оцу кӀанто бидӀат дийр ду аьлла хетий хьуна?